Ухтаын Карчевскӧй нима шӧринын воссис гожся лагерь. Кыдзи шойччасны да мыйӧ велӧдчасны челядь 15 лунӧн, тӧдмаліс Юлия Момотова. Гажа коллявны каникулъяс вермасны 50 Ухтаса ныв-зон, кодъяс водзмӧстчӧны Генрих Карчевскӧй нима творчество шӧринын. Дерт, веськавны лагерӧ вермисны ставныс. Мам-батьлы коліс сӧмын ыстыны Госуслугиӧн заявление. Некымын тӧлысь сайын нин сменаын прӧст местаыс эз вӧв. И чуймӧданаыс нинӧм таын абу. Ӧд велӧдысь да лагерьсӧ котыртысьяс дасьтісны зэв гажа программа. Каждый день у нас абсолютно разный, каждый день мы занимаемся совершенно разными вещами. Мы рисуем. Быд лун зэв аслыспӧлӧс. Ми серпасасям, йӧктам, сьылам, вӧчам флешмобъяс да ворсам лазертагӧн. Аддзӧм и велӧдчӧм могысь прӧст кад, корам гӧсьтъясӧс. Медводдза аддзысьлӧм муніс нин. Гӧсьтӧн лоис Иван Кулик, Ухтаса олысь, коді пырӧдчис спецоперацияӧ, медым дорйыны чужан му. Боец висьталіс, кыдзи сійӧ служитӧ, а нӧшта юаліс томуловлысь, кодӧн найӧ кӧсйӧны лоны, кор быдмасны. На самом деле понравились ответы детей, когда задался им вопрос: а вы кем вообще хотите стать? Меным кажитчисны вочакывъяс, кор ме юалі челядьлысь, кодӧн найӧ кӧсйӧны лоны. Ставныс висьталісны аслыспӧлӧс профессия. Ӧти кага шуис, мый лоас математикӧн, тайӧ ыджыд мӧвп. Босьтны тӧдӧмлун гожся лагерын челядь вермасны творчество шӧринын. Сідзжӧ тані эм позянлун снимайтны роликъяс. Каждая смена, она посвящена каким-то определенным компетенциям, которые мы развиваем. Быд смена сиам кутшӧмкӧ аслыспӧлӧс тӧдӧмлунлы, медым челядь тӧдмалісны мыйкӧ выльтор. Колян во ныв-зон асьныс котыртісны проектъяс, а таво найӧ ышӧдӧны нин тайӧ уджас челядьӧс, кодъяс медводдзаысь на воисны лагерӧ. Гожся лагерын гажыс сӧмын на пансис. Водзын Ухтаса томуловӧс виччысьӧ зэв унатор. Шуам, велӧдысьяс кӧсйӧны нуӧдны челядьӧс исласьны конькиӧн, ветлыны видзӧдлыны Параськин тыяс да кежавны военно-тактическӧй ворсӧмъяслӧн полигонӧ. Юлия Момотова, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.